Meic guayna ta gaymei kala. Guang e ti sa lou ti ta. Sumei ti tu ai sa bammei kabah ma e na ni. Kumna zaeng khat sw dai, confirm tuang the. Ray tap tapmei khou, aniu ta damcloumei Ravguangc. Tingnei gaymei tiilou, rari gaymei tiilou. Kakum kan gaymei tiilou, aniu Ruangmei Delhi khou bammei guay khang, ai kumhmei tuang 5th Freshers' Meet cum Cultural Day khang, kadaw samei tiilou khang daina thuanc ku khou. Kumna kaneimei khou, ai thuanc kulou nimei. Aniu tuang function chairman convener swna bammei, asai Libi Thaymei. Kata thuanc kulou ni e. Katuang leadership bang khou, kamei rui na kumna, zay suina zayna, kaganv rey patlou, katuang sindui tinglou, katuang knowledge pat kailou, mei na tu kumhmei zauclou, zangmei zipmei thaymei na arrange na pakduaklou twna, hei tuang aniu kalun howai twmei tuang hall le phang bam tuang the, kumna kamung gaymei ta kai bam tuang the. Mei ta ru khou, secretary phunglou bammei, aniu guay tuang support swmei, RCPD tuang, aniu guay tuang, kazanc, mathiu duan, mathiu duan kamei tei ni thuanc ku ni tuang the. Kumna kaniw guay hei tu khang zak khang, zip khang thaymei na kumna arrange loumei paan aniu guay dungc suina taw hei lung bam tuang the, twna salou ni tuang the. Kumna mathangc mathangc ta kai khou, kaganv nei kumna lak gei hak lak ge, kumna, lat hei sa gay lang ka tei ni, tui sa khou tu, zena kanu kapum gay ni, ta tu gay lang tei tu nuh mak ge na ni, hei tei kumna, ai ni short khou kumna salou tuang the, twmei ti thalou tuang the. Kumna kanei kathumhmei khou, RCPD, RPD tuang advisor pang, executive pang, heina ram makmei, Ruangmei mei na guay, katuang taanv titmei azu, katuang sindui salan ting lana, hei katuang Ruangmei zat khang kalung su lana, hei katuang bam khou bammei guay ta abiak khou rui, gaymei thuanc ku the, twna salou rui zip tuang the. Kumna, na mathangc mathangc ta kai khou, satuan saliammei, hamh mak ge thei, sa tak kummei tu nai nuh e, Ruangmei samei thina kuak ri na tho twna, ai sa rui tuang the. Kumna, ai fresher nunc khang kumna salou ni the. Senior pang, aniu guay khang suang tat rey bammei, officer pang, business rey bammei pang khang thu ai katiu khang biu mak khe. Tiki junior swna taw, freshers, especially for freshers, nangniw khang kumna ai encourage lou tuang the. Question khat thalou ni e. Thowkumhmei, akhang thu, akai kaikhunmei rui, apui apu rui, achai bungc rui, apa tuanc rui, akai kaigeilou ningmei rui, akai luangmei rui ata khat si support swlou nimei mak khe. Arana, study ni sw, taanv ni taanv, career ni kasiamh thena gut bammei nai tini. Gut bammei nai e thei thei, zaeng si di khou. Ai ni 2004 khou tei, hei kumhmei maansei the. 2004 khou, ai gut tuang the. Atuang brief, aniu detail ni sa kai khou tiki ai, tina salou ni e. Class 10 pass sw tan rapmei tang, apui rui na ata sa the, apui le apu kanei rui na. Nang school ku tan tho, akai lungh ryanra the, na kaina nunc ta support sw di khou, na sa the. Kumna samei ganv khou, ai mei nai tei, dawlou mak khe. Dawlou makna, thuan tu gaeng thau dammei ganv khou, ai makumh makumh mak lana. Thuan tu gaeng thau dammei ganv khou, ama le apa nei khou ai kumna sa the. Ama le, apa le, akaina nunc guay khang nangniw support sw chuina sw tho. Ai arana ringcnuh nuh khang, ai college ku ta kan ni the. Imphal khou kai the, ama dai dai khou kaina lungc the. Ama dai dai khou kaina. Kumna, karam kumei pu the. Kumna, mathangc mathangc ta kai khou, hei tei just, brief swna salou pui tuang the. Kumna, atuang panty hei kadat datmei, Ravguangc rui ganv kathuic lum khaloumei pu the. Ravguangc kazauh mak ge sa the, ai hei pui tuang bam khou, sa hei nangniw guay hu khou thau dingna sa bam duh mak ge. Zemei guay, Ravguangc rui na ta kaloumei pu the. Ramh khat si makmei, ramh thay makmei, kailuang khou guay sianna ta bammei na ti hei kumna Delhi khou zay gu lana, United Builders India tuang kumna tina lui mak sini na, arana aphay ding ding nuh khang, katinna sini jati khang khan nuh khang, ai rui zemei brother sister aniu tuang junior gutmei guay khang kumna khan nuh khang, phay ding tiiloumei Ravguangc ta daina thuanc ku e, salou ni tuang the. Kumna atuang life history zauc kai ra ra khou, baihmei nunc na sa e ti thu, gay ri gaymei point na zu kau guang lana, nangniw guay khang kari king guang salou nuh e tiki, ai thu atuang history salou ni the. Tabui zaeng khou rui ai lungc ryanra gang e tiki, kumna phey ding hei thow ku ding ngam e, Ravguangc zauzian paan khou rui twmei tw kumna ai daina salou ni di tuang the. Class nursery, KG khou rui class 3 phou thu ai gyan ta mak khe, thay mak khe. Tiki class three khou rui na four, five phou hei ai apey le apou daeng khou kei bam e. Apui le apu rui part three khou bam e. Apey le apou hei part two, Pungringlung part two, Machun zaeng khou na taw e. Heipui bam bam khe kumna ai kei bam e. Kei bammei ganv khou apou le apey hei latrik pahmei, studies swmei hei tabui cho twmei kanunc value thay mak khe. School kuna kabah mak ge, nangniw guay. Taanv taanv ta nu, lou taanv ta nu, kum ta nang lungc gay puni. Latrik chamna kabah mak ge na sa the apey le kaniw hei. Ai hei school ku ni the. Kumna kaniw daeng khou bam ti khou thu, kaniw rui samei guay ta ai piu mana nuh mak khe. Kumna marak marak lou tailou dimei ganv, not all the time. Marak marak lou tailou dimei ganv gang e thu, November zaeng tei khou thangc tei kumna exam, final exam ni thay. Final exam thanamei khou lou tailou dimei ganv gang the. Lou tailou dimei ganv khou exam thanamei hu khou sina, nang latrik school ku bamna kabah mak ge na samei ganv khou, ai hei pay mana kumna, kaniw tuang lat piu mana nuh mana. Asei school ku ta kan the. 8 AM khou school khou puni, ai rui lau kum kei rei puni, lau kum kei rei lana 5, 5 rui lau kum kei puni, 7 phou keilou puni, 7 phou lou talouna pagang lana 7:30, 8, 7:30 zaeng kha nap bang kumna katum kachan kumna school ku nam khou pak ta the, apou le apey kaniw tei latrik tuang value hei thailou mak khe. On top of that, akhang responsibility school rui tiilou ta the. Mei khou thu tabui cho ke, bell hu khang ni, school khou bell hu khang responsibility tiilou the. Makai ram absence sw ni, ai kum dat lung the, bell boy kum thu. Kumna, kat tan, gang tan kum the, gang ni ni, gang zing ni, gang kum school ha. Kumna, bell boy ni sw the. Kumna ryanrana kum gang the, kum gang mei ganv khou class six, seven kei dammei ganv khou apui le kaniw guay tei part two khou tei kumna khwang kei dat the, ama le aniw guay bam cham dat the. How tini akhang le kumna challenges gang ta mei the. Tabui cho sa khou ama hei tei zaengmei lu the, sing rui lungc thau mak khe. Kum ti khou thu, zaengmei lu thu, sing tuang taanv tingriammei, akummei thei, phuilamei, thun khuak tamei hei kummei handy sw mak khe. Kumna ama hei anei le kaniw marak marak duang talou e tiki, karana kamei laa pha thay makmei ganv khou kapamei guay rui kakhang laalou the. Kamei feeling uneasy sw the, kumna kapamei nunc thei tat kamei zak the. Kum ti khou thu, school ta mak hu khou, ata how tei, hei laa ta kang thek ta rei the. Patang katum kasan ama na, bung nu thu, nu thu, nu thu, sin na kang school kang hian the. Uniform nu lou the, masei mei hu khou ni tei sa dam the. Kri tuak, kri tuak, kri tuak na nu lou dam the. Pagang dam the. School gang ku ta, bag gang bai dam the, ku dam the. Kum ta lung gang tuang the. Kumna, karamna bam gang khou class eight khou kei dat the. Class eight khou Saron School khou, Don Bosco Branch School khou, Saron School kei dat the. Saron School kei datmei ganv khou mei tuang history ai salou nimei tabui cho zam ganv khou, ai kummei atuang ganv khou thu, hui, karana nap ganv suang, karana phey ban sau, karana kumna tei teina phey sauna bam khwan de. Tei tau tau generation, young generation tau kathan bammei nunc khang ai remind swlou ni tuang e. Nangniw tuang puipu sw bammei guay hei adih ryanrana lungc gang khou bo sini hei, kai para bam the, arana nap ganv suang bam the, arana phey sau bam the, arana tei tei bam the. Sing khou hei marak marak ban nai the. Ban nai ta thu school fee ganv chana tikei mak khe. School fee ganv chana tikei mak thu school fee tii makmei lam alat ti ding pat the, zau heng the. Kummei thu upai mak khe. Kummei ganv khou apamei na, Lungsummei na, Benjamin twna kawmei na nai. I'm sorry, Benedict. Kamei rui na sa the, school fee tiimei ganv tang ra, zam padeih kung na ti ta, school khou rui ti ding na mei ta in ta, nang ra khou zau hei mei titmei ta, baina daeng khou lupa zu nai bo hei de kamei tha na. Adaeng khou lupa ringu nai, adaeng khou ni lupa ringu nai bai. Kum thu, kha kamei buam la di khou, lupa kha kamei buam la the. Piece padeih khang kak pat the. Anei dau zau di khou na dui pu khou kum tan kum tuan hei sai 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 lana, lou khwan kha khou kei kak the. San gayna buam makak thai kara anei school fee tii pha hang ti pat the, ni kak pat the. Kumna ra hei, kadau cha sa samei tiilou bam tuang the. Kumna, akai hei kumna lungc ryanra gang the. Class 10 guay ra tu khou ai kala sa kamei tei sa swlou ni the. Class 10 hei, latrik gay ni gay thuai kumna second division pat the. Ama le apa hei neihla the. Bungna second division pat ra neihla the. Aniu guay tuang support ram sw le, na tuang division le sa nang sa sui hak the, neihla the. Tiki, tiki nai the na how tei. Nang ta support swlou ngam mak khe, na kaina nunc ta support sw kan the. Akaina guay ta support sw nimei khou tabui cho na, akaina guay lairik gay gay the, kaniw rui class khou first, first, first topper sw the. Ai ta sometimes fourth, fifth, sixth, seventh kai the. Kum ti khou thu ai no sa da ngam mak khe, kumna ai how tei ama le kanu la sa daw na kala sa kamei tei. Kumna ai hei ama dai kai khou kai the. Class 10 pass rap twmei ganv khou. College ku khani, ku mak khani, ku khani, ku mak khani, ku ni, ku mak ni, chanzau tu khou na ku ni nu, ku mak ni nu twmei. School college khou kulou the, Barabango College khou. Kulouna, kumna ku mak ti ta nu mak khe twna, atuang wakhan ta pat datmei zaeng khou ai ku sui na ku ta the. Ku tatmei ganv khou hei, kai khou rui support hei kasi kai mak khe. Kummei ganv khou ai tabui thiak ringnuh khou cho, ama dai kai khou bam the tiki. Arana ringnuh khang tabui thiak sw bo sa khou. Tingzin guay khou hei, gaipui nam khou bammei kalau guay ta kham guang kan the. Lairik pani guay gang tho twna ni. Nangniw rui ngam ngammei ti tho twna. Cham tuang the ai coaching lan tuang the. Coaching lan na kum tho tuang the. Kumna 11, 12 luailou ka the. Kumna 11, 12 luailou dat time na tang khou. Why and how I came here in Delhi twmei lam ni salou ni e. Tabui zaeng khou rui ai Delhi khou gut tuang. Takumna gut khou bo twmei ni ai. Zanmei guayna ni khou. Ravguangc rui khaloumei, Ravguangc rui zauzianloumei lam tei ai kumna salou ni e. Why I came here in Delhi? Class 10 tha pat tan rap twmei tang khou. Exam louna tha zau khou twna. Airport tuang ground staff khang tha the. Return tha pat the. Mei la the. Manipur khou ta nangniw guay ni thay bammei the. Saki ba nei the. Ma the. School fees in ti ngam bam khou taanv phu bam khou mang khou ti the. Next to impossible. Ti mak khe, pan mak khe. Pamei guay, thay, thay mak mani khou taanv join sw ta ka the. Nungai mak khe. Class 12 luai ta the. Family welfare khou, sw ta zau khou na tha ta the. Return pat ta the. Interview khou ta nei ta muai the. Mak ta the. Ti mak ta the. Pan mak ta the. Kumna tu Manipur hei akhang ngam mak khe. Manipur tuang government job ta akhang ngam mak khe twna kakhan the. Kumna ai apui khou phone sw gang the. Ama dai le kanu tuang khou. Pau lam gang the, na bam na. Ma le, ai Manipur twmei bam zi the. Outside Manipur ta kan the. Ama rui sa the. Bung Manipur khou si ni na nang ta school ti ku ngam mak bam khou. Nang kum outside ta ning sw nu. Lapa kha si na khang ti ku ngam tu mi nu. Tabui la chu nang sa bam khou. Ai kan the, ha? Ai ta kan the, ai cha chang ta kan the. Ticket Delhi ku tang khang na chu zauclou thu kai the. Ticket Delhi ku tang khang na zauclou tho sa twna. Ai ta ni lang bam twna. Apou bung rui sa the. Apou bung rui thei le puan na. Na khang ai lapa sing nei tiilou kan the. Tau ta apou bung hei mak the, apou bung zang zang thui twna kau e. Kamei ni, apou la gang thui tiilou e. Second la khou, aniu apulau, church tuang secretary bammei, ai rui tat ni lang bam twna. Kamei rui sing nei khailou the. Last khou, apui rui, katuang saving, lapa sing khat tiilou e. Lapa 5000. 5000 rui na ai Delhi gut tuang the. Gutmei tuang thiak khou kum gut bo sa mi kang khou. Imphal to Guwahati bus ticket kak the. Guwahati to Delhi sleeper class North East Express khou kak the. Delhi khou tang rap, aphai khou ni tang rap, ai pocket zauc rap, 1500 na nai the tuang pocket khou. 1000 hei correspondent khou first year khang ai sang kailou ka the. 500 tei atuang mess fee khang tiilou ka the. Atuang cousin pang bam e. Kaniw rui na first month khang de thu akhang rent neilou mak khe. Consider swlou the. Phang khou how gan nu the. Kumna mei ganv khou tei rui na, kumna ai hei. Kai khou rui lapa kha si ti khou ngam tu mak khe akhang. Ram khat si ta ngam tu mak khe twmei na. Tabui cho, kai tei puni, tabui cho naimei taanv taanv the. Sum the. Zai bam sa twna. Nang Hindi ni thei thuan mak twmei tu restaurant khou zauc zauc tho twna. Ga the, whatever may be, phang phangmei taanv the. Restaurant khou, na kuak phiu khang ni, customer guay rui tu taloumei ta, na kuak phiu khang, chak kuak phiu khang. Ga the, ai, sum the, bui gan na. Phiu thau the, bu khat phiu tang the. English marak marak sa bam di khou thu, kakai pupu ta zian lian the khou na, Chinese hat twna kamla na ga khou nai, ni mi ganv ta. Kakai pupu ta English sa bam di khou thu, na English properly sa thai da, sa na. Sir, I know how to speak English, sa twna. Kam di thu, okay, then. Nang ta waiter khang lou the, waiter khang zay gualou the after 1 month ni. Waiter khang zay gualou the. Zay gualouna taanc suina taanc da the. Taanc suina taanc bammei ganv khou restaurant tuang taanv hei taanv tim nina, taanv ta luai nian zip nian ra khou study khang effect sw the. Kumna khou pay mak khe. Hei, siang gaymei raumei thay mak khe, ai study swmei tei thu nuh mak khe na, book store khou taanc da the. Book store khou taanc datmei ganv khou, kumna akhang khou thu biu ra khou na kumna chana, adjust swna bam tuang the. Arana ta, atuang school fee, atuang college, arana career sw tamei na mak na, akaina du gut da the, akaina tu support sw tho twna ni. Tau hei pi e, sawlou bam mak khe. Kummei sa ni thu tabui sw khang ta, akaina gut mak khe twmei pau tho the. Taanv guangmei tei nuh mak khe twna, apamei guay ka lam the. Apamei guay ka ai, atuang comfort zone khou kumna, book store khou na taanc bam di nuh tho mak khe, akaina ta mak kua ngam tuang khe na. Apamei na nunc khou thanna lam lana kumna, corporate khou the, call center khou. My first salary in corporate was 7,000. 7,000 phang the. Bu khatna ta luai ra, akaina gut ra, akaina zoology honours tuang admission fee 8,000. Ai ti ying the. How? Rent ti puni, mess fee ti puni, light bill ti puni, I have to pay that. Tukum ti kan ta. Apamei guay khou ching khat ching nei, ching khat ching nei, ai khou ngam rui the. Kana kaniw rui admission sw ma nuh na swlou the. Kana bu bu khou ching khat ching nei na, tap samei, economic khou economic. T-shirt akhat rei, Ferrari T-shirt, second hand Ferrari T-shirt rei ni, san gayna, kathan siang na mei lapa phey phung na khang Ferrari brand new phang khou, mei T-shirt khan khou tingkum kanei ni twna, apamei guay zan the, Mr. D, how come you are wearing one T-shirt for 2 years, same color? It's not that you are not earning. Than the, they don't know my burden. Atuang burden thay mak khe. Kumna ai chacha khang manage swlou the, akaina guay kani kumna kakhang chacha khang taw ring ta ka the, zoology honours luaina kumna corporate khou taanc bammei ni nai the. Akai hei pou lu gay e, ganv sa nai e, pou ganv padeih lu ganv thumh e. Kumna Ravguangc zauzian paan khou rui doctors ni nai the, taw assistant professor ni nai the, railway khou taanv taanc bammei nunc ni nai the. Kumna Ravguangc ruina machuanglou bam the. Kumna taanv hei Delhi khou phey taanc kamei hei ni zemei guay ai salou ni, kazat kazat taanv nang the. Taanv taanv makmei, taanv department ai guloumei department ta ravmei the. Delhi khou naimei guay hei kumna ba ni kathau ni chik chik tuang ni the. First khou restaurant khou taanlou the ni. Second khou kumna bookstore khou taanc da the. Third khou corporate khou taanc da the. NGO khou taanc da the. NGO khou taancna taancna ai kumna latrik study mass communication ni sammei ri nuh mak khe na, mass communication sw kai da the. Master sam luai ta zay ni the twmei ganv khou, as, atuang study le corporate khou taanmei nuh mak khe na, coaching center ni laalou la the. Lau guay khang kumna Hindi medium khou ku guangmei nunc tei English speaking sa samlou the. Kumna grammar sam thei nina bammei guay khang kumna coaching center laalou la the. Coaching center laalou datmei ganv khou inconvenient kan se gang da the. Kum rui thu ai ring da nuh tho mak khe twna, kumna mass communication samlou dat thena newspaper khou zam sw gut da the, North East Window khou taanlou la the. Advertising agency department khou taanc the. Kumna taancna taancna bammei ganv khou Jaipur Mahanagar Times tuang editor pu ri ni ata post guang dana nang taanlou da tho twna, ai taanmei advertising agency khou ni kaina nai e, department sector bai bai na e. Kumna ai rui taanmei PSU, public sector undertaking, and government sector advertisement ai zauc khang the. Kumna newspaper kanei kathumh khou ni taanlou e, Times of India khou ni correspondent swna taanlou e. Kumna taancna ryanrana gang bammei ganv khou, tabui sw dat bo samei ganv khou hei newspaper media khou taanmei hei, media line khou bammei guay thei bo, there is name and fame but very less money. Syan rau da san the, kaikhun nai the, kaang tu thu ni. Panti hei tinlang di ka tho, in my life, boyfriend girlfriend tuang ganv ni mak the. Ra ruina thuan nang hei mei pui ta kau twmei ta nuh tuang the na. Akaipui tei duanglou tuang the, kazanc na Helen kawmei, Helen kawmei twna kaw e ni. Kumna duanglouna kumna kaikhun ni nailou the. Taw hei, ai ana kanei nai e, Nthauhmeipu zanc, Lungckaw ngam Eric Daihmei kaw e, Galoumeipu zanc, Dominic Sungkaipou Daihmei kaw e. Kumna lungc kai lungc ku bammei ganv khou, maansei baihmei khang thu, behind successful man there is one woman sai ni, tiki akhang tu kanei nai e. Mei kathau cho tw kan khou, apui rui la kaganv kathuina khou, ai rui rahak bammei ganv khou, phone sw re. Bum nang ryanra tha. Ai mi ngai ta, ma ta. Sari malang zian de. Kaniw khang ngam mak sini na ni. Bum nang ryanra tha, twna sw ngai ta. Ma ai ryanra mak ge, ryanra sin daw tuang de. Zian mak ge. Panty khou ryanramei riu mak ni. Kan that sina, manmei lung ngam mak ge, twna ai sa ni tuang the. Ryanra mak ge ma, ai gayna bam de. Salim ni tuang ram gay de, na kana. Exam pass sw the sa the, ama rui sa e. Graduation first year pass sw the, ai naw bammei bung gay the. Nang exam pass sw the sa the na. Kum sa mak na, salim ni tuang ngai e. Kumna ai up and down, kumna kai ku bammei ganv khou akaipui rui ni. Kamei nurse na taanv thang rey e, nursing office na kamei na operate sw chuna swlou e. Kumna ataanv tei mathang mathang ta kai khou corporate ta luai the, newspaper ta luai the, kum bammei ganv khou. Hei thu, newspaper taanvmei ganv khou kaikhun khang khat kaganv mak khe. Kum ta tabui thiak sw phu to twna. Business louna sw zauc di khou twna. Gari kanei la the, kumna cab run sw the call center khang. Run sw bammei ganv khou hei, driver naw kummei the ram khat khat twmei ganv khou inconvenient nai da the. Gari kanei ta gari khat zuan da lana kumna, business khat suang da di khou twna. Clean water, dui zangmei ni, mani ura thai gay khang, distillery water, kummei ta kili kumna. Hei kumna dui zangmei tuang company lau ni, lam patlou da the, Burari khou ni. Taw hei ai, mei tei sin da ngam mak thena, apamei khou tiilou the, moumei na khou ni. Moumei na rui kamei silin bam the. Kumna ta kai ta bammei pang khou ai. Kumna lungc bam the, Burari khou lungc bammei pang khou ai. Gospel of Great Church. Church kasiamh khang ganv gang the. Ai church kasiamhmei tuang lam khat chin thay mak ge. Kai kasiamhmei tuang lam khat chin thay mak ge. Tiki, aniu tuang pastor kadimna rui. Thuan, nang function chairman sw ni the, sa the. Okay, ai ram khat chin thay mak ge tiki, Ravguangc hym khang ai taan ni the twna ai accept swlou the. Accept swloumei ganv khou, kai taanvmei tuang taanv the, knowledge tei kum tik tik tina nai thau the. Nai thau lana bammei ganv khou, North East Place Burari khou kai swlou reymei guay tei kumna problem, seepage khou bam the, pani leakage, whatever, kumna problem nai bam guay tei. Tazuanghmei guay ta kaw tei gang mana problem face bammei guay tei nai the. Kummei sa thu, aniu North East mei guay ta khav khou sa ri ta, ai builder swmei the nuh mak khe ke, twna kakhan pat the. Kakhan patmei zaeng khou, ai tu knowledge ma, engineering tu knowledge ma, ram khat ma, how can I become a builders? Aran question sw the. Kumna, knowledge naimei nunc, taimei, howmei, kungsaimei, thaymei, naimei guay khou ai explore sw the. Kum khou tu, aniu guay tuang North East Place khou kumna bam the. Nang sw thu ne, aniu guay tuang knowledge guay na khou input swlou the. Will support you. Sw tu, sa the. Wan nang sw thu ne, sa the. Na gay the, ai accept sw the. Kumna, United Builders India hei, 2022, May 15 khou founded swlou tuang the. Pastor kadimna rui na gangna kamei rui na blessing program swlou tuang the. Kumna, gayna thuancku pi tuang the. Kumna, sa kai ta zauc khou, zauc zauc khou. Maansei guay tuang cooperation pang khou rui, maansei guay na tuang, khaloumei pang rui United Builders hei taw, kumna, gayna ta kai bam e, ta ne, gay mana ta kai bam e, taw ne, work site khat nei ta kai bam e, ni, sometimes, Basantpur khou ni ta ne, tan kialou louna, camp khou ni ta ne, Burari khou men swna ta ne, ni, kumna ta kai bam e, kumna Ravguangc lou zian pang, ni, meic guayna tuang Ravguangc mei tuang support pang khou rui gayna ta kai bam e, na thuancku the, na salou ni ka tuang the. Kum dana ai salou nimei khat dana, fresher guay hei. Nangniw guay how hei thauna gayna thau ding ka the, ni. Ai mei sw ni, ai mei sw ni, ai mei sw different types of line khou nangniw salou ka the. Ai ni la ha ge, nangniw guay tuang energetic nangniw rui kahawna, bam bam ka tei. Nangniw guay ti hei, kailuangmei guay, puipu guay rui Delhi khou du guaymei hei. Mei sw nuh makmei maansei tei ti e, ta khou du thu du guay mak ge, zemei guay. Nangniw guay ti hei, bu nei kansuan na kumna zauc na ping nu ta ka ti khou tuang the. Puipu nang pui nang pu nang pu nang chai rui nang ta bu nei tu kumna zauc e sa di thu. Nang ai tu kumna ningthiam mak ni na cho twmei tuang challenge ni tuang the. Why should we think small? Kumna, ningdai khou, twna salou pi tuang the. Ningdai khou, ningdaimei na nuh mak ge, zemei guay, fresher guay kan the. Ningdaimei na nuh mak ge. We have to be in action. Action khou bammei ta de. Action khou bam nuh ganv khou, there are lots of things. Hei na nai tiki, ai point khat kanei na salou ni e. First and foremost, rey liangmei khou, aniu sw nimei tabui cho. We have to come out from the comfort zone. Aniu nungaina bammei bam khou twna, company na the, ryanra ni na de. Aniu guay tuang career tuang ryanra nina de, tei zenmei guay salou ni tuang the. Hei mi guay rui sa e, comfort zone is the place where all your talents, where all your creativities, where all your brilliant things, skills there. Thei bam the, dying there, na sa e. Kummei zaeng khou rui aniu guay comfort zone khou rui kam pat khou, karam khou, ryanra khou, aniu guay ta bu nei kumna zauc bammei ganv khou, aniu guay bu nei lungning thiam bam ni khou, tw salou tuang the. Nang narana khang kakhat ni sa de thu, why you are here in Delhi? Nang tabui zaeng Delhi gu tuang. Nang narana khang khat ni thu, ngau mu, ngau lung khou nang tingdou ta nuh di ke. Lau khuay ta nuh di ke. The reason why you are here in Delhi, Delhi se capital city ta gu gummei thu, nang ai hei Ruangmei na akhat swna, Ruangmei khang taanv talou ni, azat tan, azat tiimei khang taanv talou ni, azat tiimei akai khunmei khang taanv talou ni, akai tu atuang church mei khang, atuang anammei khang, atuang Manipur mei khang taanv talou ni, lungning daina gut khou, phey kam kam gut khou, ta tile ni tuang the zenmei guay. What you think is what you are, na salou e ni. Nang rui kakhatmei, ai rui kakhatmei, nang ni the. Ai suan thei, ta nang suan ram the. Ai ngam pan de, ngam ram pan de zenmei guay. Ai na hu khou ding bam ni the. Village boy, guay sian ta bammei pu, class 10 khou rui school ku taanv tho twmei pu phau tina, United Leaders lin bam ngammei sa de thu, nangniw guang khou atuang condition kum bo? No. You are much more better than me. So in future, you must be better than me. Akhang sung gay hian bi sa e, na kri lou ni pu the zenmei guay. Kumna aniu guay comfort zone khou rui ta pat khou, kumna comfort zone khou rui ta pat na, kumna khatni salou da re. To shine like the sun, we must burn first like the sun. Kandih nam ru khou kariu guay liangmei hei, kariu ta liang hei neihmik the. Neihmik kumna aniu guay game sa de thu, neihmik rui chuang bammei kum, neihmik rui raw bammei kum, aniu ni raw rey ni la de zenmei guay. Raw rey mana, just thinking and talking will not help you. You have to burn. Kapaeng khou motivation na tuang school rui tii bammei, na tuang oja rui tii bammei, that will die away. It should burn within. Kalung khou chuangna kagut bam ni na de, nang success nimei tei. Mei na tu ai slow ne, mei na tu slow ne na kagut bam ni na zenmei guay. Nang kagutmei ganv khou, no one in this whole wide world, kandih khou bammei guay nang ta khat cha stop ngam tuang de. Kumna ai lungcsi e, ai rui rik pang e, ai kumna suan e twna lungning thiam ni khou twna kariaklou ni tuang the. Kumna nang ai kakhatmei tei nang the. Kumna Jack Ma tuang story ni nai e ni. Jack Ma Chinese mei pu business phouhmei pu nai e. Hei pu tuang pari tei tabui tuang nai bo. Syan le how hei monkey zauc hu khou lou e sa de thu, zauc hei how bung tei kazumna pak ta kani de. Why? Syan tuang bilu tei zauc tei thay mak ge na. Mei ti kumna nang ai Delhi khou bammei khou ni, zauc ti kumna how bung tei kazumna pak ta khou tu, enjoyment kana ta khou tu, no, zenmei guay. Nang ai khou bammei tuang, Delhi khou bammei tuang purpose hei, I am the representative of my village, of my house, of my clan, of my state. Ai atuang state tuang represent sw bam tuang the na, lungning daina karam tan khou tw tei ni tuang the. Zauc rui na how phungna pak ta kamei tei ni, syan, mei syan le nai sa tu how gay hak na la, how padik la da nuh e twmei thay mak ge na. Mei ti kumna nang ai khou ni enjoyment khou, dress khou ba bam tu ni zenmei guay. Bari khou waistcoat nu lana speech ku timei thu, that is the last stage. Last moment dai zenmei guay. Before that, we have to do our work first. Kumna mei hu khou ta aniu guay taanv, tan suina taanv rey khang ki nai e twna salou ni tuang the. Kum tana, aniu guay zauc kum di khou, aniu tuang career khou focus swmei sw khou twna lou tuang the. Last but not the least, kham liangmei khou, you and me, aniu guay hei lighthouse, lighthouse tei tui so, hi maan kanimei guay tei zay guangloumei, maan cheng maan ta bammei guay zay guangloumei hi the. Lighthouse hei kai the, chengzaymei kai the. Kumna nang ai Delhi guangmei hei, akai kailoumei guay ta chengzaylou khang, atuang zati ta chengzayloumei lighthouse tei sw khou twna kariaklou ka tuang the. Kumna sa kai, sa ku, sa tuan, sa liangloumei nai tini kuaklou pu tho. Kumna laalou nuhmei tuang nai tini kumna gay ding e twmei tei laalouna, mei guayna piusui ni piulou pu tho twna salou ni tuang the. Daina tun ku the. Thank you.